Khublei ya phi ki paralok ki ba ju kyrshan na ka por sha ka por ya ka Adventure Vlog ten. Tæ mynta nga don hangne bad i Sir Wanpynsngain Timo. Tæ mynta ka sngi ngi mut ban leit ban shoot ya kawei ka music video jong i Bah Assam, de kumtu, Sir? Bah Assam, Ithuh Sumer. Jong i Bah Assam, actor jong ka film yu sang tu? Film, ka film Da Theh Lut. Bad i Bah Sumer, nongrwai jong ka Shithi. Tæ mynta peit ya kane ka video haduh ba kut. Nang ba pynyoh i ya ka dur jong kitæ ki riewpawnam jong kane ka Jaintia, kane ka Khasi jong i. Tæ peit mynta hangne ngan pyni i Sir Pynsngain, i dang ñiah ya kali. Tæ kito ki lok ki actor yong i da poi chinu kata. Ani? Tæ yang ki chikmat kita. Oh, yang ki chikmat. Ale, phim sñiawthuh phi ong ka YouTube le kan im cha ka. Dam pynyoh dur phi, dam ai voice over phi. Le phi tæ YouTube yong phi tæ ke video yong phi nong sep ai le u ring phi. Sñiawthuh me. Me le u batai le kam bro. Chi le bro. Ne le kal YouTube in ha po me kliau. Yong ki kam nu le kam tu. Wa da klam u klam pyrkhat. O ne le u lun. O ho ne. U lun Ryngkaw. Nga le hane wa em u ne u lun Ryngkaw. Pait nong, pait lok pait. Ne u lun Ryngkaw. Tangwa u ne le u hapoh Meghalaya le u YouTuber u ki stet ha ne. Ar tæ yaw le channel yong u le de monetize ko. Tæ katni tæ de lai ki tæ sñiawsuk hi lai wa he. Yow khañ, yow khañ. Peit u driver u sar yong i u lok yong i. Wa sñiawsuk. Sñiawsuk u lai, sñiawsuk u klam. Jan poi ya ka Demtring, chnong Demtring. Chnong Demtring. Wa ta katne da jan poi ha Demtring. Tæ kiwa da poi ha Demtring tæ. Poi ha Demtring, Demtring tæ poi sa ka chnong yong u Masam. Oh, poi ka Demtring. Poi sa Haf Chaprang, poi tæ ka chnong Masam. Oh, oh. Eh, sñiaw kyndeh sang le, tu lai kynduh yong u Masam nong. Nga le wa long u phan yong u Masam. Phan yong u Masam nong. Ya ka ktien phareng yong phan, phan no, i no phan ne. Test ne. Nga le u pronounce English le ar em, ar nang hok, ar tip hok, oh. Tæ ong na da u phan nong, phan Masam. Tæ pait lok pait kini ki dukan doh sniang doh siar. Dukan lad Demtring. Kini ka dukan lad Demtring. Dai doh, doh sniang, doh sniang. Kita ki polis. Kat u kwah phi doh, order phi dini sniang. Oh, doh kantai. Fresh. Yo, phi ki doh, kiwa fresh dini, doh sniang. Wa ki hai ni? Ah, dai ki. Wa ki hai tai? Tæ wa sniang ki nei ni, u lam ki cha chnong. Supply, wa ro ka Jwai. E paralok, mynta nga don bad ine i. Bhabok, ka long ka sngi bhabok, hai ngam ta sngi nga i kynduh artat bad ine i nong Ringphlem. Na poh thaiñ Pynursla. Tæ nga ruh dei na ka thaiñ Pynursla, tæ ka long sa ka ba sngewtynnat nga i kynduh bad ine. Tæ peit hangne i don lut ki actor ki nongshim bynta ya ka video music. Peit tai u actor Sam. Tai u actor Sam, yo, yo. Yo mo paidbah yo. Tai actor Sam. Or tu ne u nongrwai jong ka Shithi. Jingrwai kaba khamtam ngi nawar, ngi sngewtynnat ha ban pyntem jingrwai. Peit mynta phin ithuh i dei i nongrwai jong ka Shithi. Hello. Tæ kiba la ju ya sngew kiba shet peit ya ka video music jong i Bah Ithuh Sumer. Tæ sa comment mo. Tæ bad ine pat? I Riwan, Riwan. Jong i ine kan, Riwan. Jong ine kan kata ka Music video ban leh mynta. Oh, ha YouTube tæ channel jong ni da. Kane ka video music mynta. Ka dei ka jong ine, dei ban long dei ma phi ba? Ah, dei. Dei trai jong you, dei trai ma phi. Dei trai ma nga, baroh i lang hi phi. Oh, baroh i arngut. Tæ to. Tæ kane sa ka kyrteng jong you? 04. 04. Tæ 04, ynda la pynlait ka 04, sa ya kynmaw ban ya like, ban ya share, ban ya subscribe. Peit, i don lang ne bad i nongrwai, bad i nongshna jong ne ka jingrwai. Tæ bad i Masam, actor ba pawnam jong ka Jaintia. Da Theh Lut, actor Da Theh Lut. Da don shi im ta. Tæ paralok, nga le u sñiawsuk ha katni. Wa ya kynduh wa ne ki lok, ya kynduh wa ne ki actor. Tæ phi le kiwa ym pu yoh yoh Masam, sa da comment ha ini video. Hai wan tu actor. Ui, klam khajak. Tæ peit ne actor mo, phin da ithuh khamtam para shnong jong i. Para shnong jong nga, ne dei actor da theh lut. Tæ mynta ki dang ya bun kam, tæ sa ya peit shibit. Sa ya peit ya kane video haduh bakut. Peit, kane ka thaw hei ne ru yoh suk sang peit. Kane ka thaw hei ni ka kyrteng ka Thlu Muwi. Thlu Muwi. Tæ phi lok para shnong para thaw yong nga, ham sñiaw phær wa klam i ktien Pnar, namar ktien Pnar le to ktien Khasi. Tæ manda poi cha Pnar, hap hi u klam Pnar. Tæ ki le manda poi ki poi cha War, yow pyrchang ki klam War. Tæ ki paralok wa na Jaintia, ki subscriber, ki nongkyrshan yong nga, i em hi ktien wa bakla u klam, wa mhoi mnang hok u klam, tæ du pynshare ha comment section. U batai nong. Namar nga le ar em tip ha u klam Pnar. Wa chu pyrchang o. Tæ peit u dei u legal YouTube hapoh Meghalaya. Ne u ba. Ila cha, ila seram mi. Klam nong. Ne la u legal YouTube. U legal YouTube in Meghalaya. Ne u kom, u itu. U do u lun, u lun Ryngkaw. Peit ne u lun Ryngkaw. Dei u ne kan u tau, hei u legal YouTube in Meghalaya ki ong. Ba ki paidbah ki ya comment ki ya ai kyrteng u legal YouTube in Meghalaya, u lun Ryngkaw. Tæ mynta kan long shisha ka ba sngewtynnat du ta, tæ khamtam ki ba peit ru i video. Kini i lut ki actor, kini ne ki actor, kini ki nongrwai. Tæ nga tæ em sñiaw kwah shu pynkut i video, nga shu klam ni kam ni la mo. Phi la u pait bi ho lok. Tæ to tangwa le u da lut, yow lap u lut battery ka mobile yong nga, tæ stop shwai, tæ do bteng ni chibit. Oi. Ba ka dei ka jingrwai ML04. Kane ka, Kane ka jong 04. Kane, oh. Ka mut shaphang ka kali tæ, ML, ML04. Kali. Kane ka kyrteng jong ka jingrwai ka dei ML04. Ka mut 04. Kane ka music video ka la shna kyrpang. Oh. Em, ni ML05. Kata u mi chilo sa. U mulong ha. Tæ u mulong sa. Hi, khajak tor sang Masam. Yo lok yo. Yo chan Masam yo. Ka dei ka kshaid Thlu Muwi. Peit paralok, kane ka internet, ioh suk sang kane ka kshaid Thlu Muwi. Ni dei ta i Bah Amos. I nongshna i khot kumno to? I phi khot kumno? Videographer. Videographer mo, ba ju shna ki music video ki iu, ki film ki iu. Napoh, ba pawnam napoh thaiñ Pynursla jong i mo. Peit paralok, peit hangne ngi don shibun bad kini ki paralok na Jaintia Hills, ki ngi dang khreh shoot ïa ka video ka ML04, ka 04. Peit ni u actor. Ni u actor Sam uba ki para shnong jong ngi ki maya, ki maya skhiat nong. Manda pait ka film yong ni u actor. Ano na ye hi, Sarah? Los ne. Tæ une wan, une wan toh u kur yong nga hi nong. Ne toh u Riwanmi Dkhar. Hello, Riwanmi Dkhar. Ne la bhabok sang kata sngi, kyndu une u kur. Oh, Riwanmi Dkhar. Tæ ka sa sngewbha wan subscribe lang ya ka channel jong i. Ka channel, kyrteng channel ka Riwanmi Dkhar. U Riwanmi Dkhar. Oh, u Riwanmi Dkhar ha. Tæ ka music video rong to bun bha. Ka ba itynnat itynnat. Tæ sa ya peit khamtam ki para shnong jong nga mo. Kini ba ngi dang leh mynta ruh dei shaphang kane ka West Jaintia, 04 kyrteng kane ba ngi. 04. Kyrteng jong ka music video ka dei 04. Thank you, ba. Khublei. Pat ba heini, u wan biang a happy, u represent ya u ML04 yong i. Ya pipti bus ya, ya kani ka khubor. Update ni i so wan to dei pynbor i ki West Jaintia, to kiwa danda. Chalu bi sing keng la hek lam khana. Ngan ring ïa kini ki snar jong ngi na thaiñ Pynursla. Mat une. Peit shane. Ready pa. Kane ka sur napoh Jaintia ïa kini ki na thaiñ War jong ngi ki snar. Lik. Bat i, bat Sam. Lem dalam bola. Eh, itæ prak, pakuk. Ready? One, two, three, and action. Wal pa jemana pa itis ya. Go, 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 go. Bale, bale, bale. Two, three, action. Go, go, go. Hey, keep close, tang kawei artli. One, two, ba, artli mano. Tang ni aja, tang ni. Tang ni hal dah. Tang, tang. Ready, ma? Tang, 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 tang. Ya, tang di top, ai di top. Ready? Wei. Sini ya, warna ikut lah, sini. Tap, tap, tap. One, two, three, ya, baru kat.